Shvngbe svng pà mvrá dèní gvray zí we dvtø̀ vdòng taq dvdvm vjv́ng nø dvpvlá cè nøng gvlushìlv́m gvray mungkà nø Mati dvbùshà mungkà 12 tut 46 kèní 50 cì hø mungkà zv̀ng tashìlv́m wàí. Kv́m vsvng rì nø Yesu angrì ang rvp í we dang vsvng loksokrì svng ang shvni kà shǿn mv̄nshì ke. Ang mè nvng ang nv̄m rì nø ang svng kà tv́ngshì mvyǿ nø vngv́m lvp yv́ng rìme. Wekvt ang svng tiq gǿ í kú nvmè nvng nvnv̄m pè la nà svng kà tv́ngshìlv́m vngv́m lvp yv́ng rìme a lòe. Angí vtà ngò nø ngà vmè nø kagǿ íe, ngà vnv̄m rì gø kagǿ maq íe a lòe. Wedvngí ang coqcv́nrì kaq ang wv̄lrí tvnù ngò sórí. Eyv̀ng nø ngà vmè nvng ngà vnv̄m rì muqlàng tvtlvp mø vl pè ngà vpè ang nøt cv́n døng rì nø ngà vnv̄m pè ngà vnv̄m mè nvng vmè èǿngānge a lòe. Dèní mungkà taq nø kàngpè Yesu Kristuí muqlàng tvtlvp mø vl pè ngà vpè ang nøt cv́n døng rì nø ngà vnv̄m pè ngà vnv̄m mè nvng vmè ǿngāe wae. Gvray gvsvngò ang nøt cv́n døng rì nø ngà vnv̄m pè ngà vnv̄m mè nvng vmè íe wa kà nø gvrayò nøt cv̀n rì nvng kv́mnøt tvrà taq té tǿng rì íe wa kà íe. Gvray ang nøt cv̀n rì nø gvrayò kà cv̀n weí ang bv̀nlì taq dvzaqshì we svng íe. Gvray kaq kv́m vsvng rì nø gvrayò chø̀m vsvng rì nvng Kristuò vnv̄m vchvng nvng ang mè rì íe wa nø kàngpè Yesuí dèní chaq dvp tvnung we dvng svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaq shvngbe gø Kristuò angrì ang rvp lì ílv́m dvpvt í we svng dvtv̄nlv́m bv̀nlì taq kèní dvtv̄nlv́m wàí. Mungkà taq shvnøng we pè mè vnv̄m chvngmaq shvngbeí gvray mungzø̀l lòng vtoshì lvt lún nø shvngbe kaq svng oqà